le a thua inpawl tlang nawk thei dingin Lalpan hun ṭha mi pek nawk a. Vawizan thi ang dera iengkhawm hre loa ei zal laiin Lalpan ei khum laizawl singah mi ṭhuoiin ei inkar a mi sukna theitu tam takhai lakah a mi veng tlat a, zing khuvar mawi takhaia thi sawng zal sawng um loin ei khawsung khawm Lalpan a mi ṭhuoi a, a mi veng seng a, ei lawm a, ei Pa kuoma chun ei lawmthu um tha raw se. Bung 1 chang 5 chun ei tiem ta a. Bung 1 chang 6 inthawkin ei tiem ṭan nawk ding a na. A tluk le a tiem ei thiem naw khawmin inhrietthiem a, lo ngaithla ro, hram hram dingin ka ngen cheu. I lampuihai po po chu ama inhriettir la, amain i lampuihai chu suktlung a tih. Nangma mithmua chun var naw la, Lalpa chu ṭi la, hrietlona chu maksan ro. I taksa ta dingin hriselna ning a ta, i ruhai ta dingin damna ni bawk a tih. I thil neia chun Lalpa chu chawimawi la, i hlawkna po po ra hmasahai le chun. Chuongchun i bu inhai chu tam takin suksip ning a ta, i sawrna khurhai chu uain tharin luongliem a tih. Ka naupa, Lalpa thununna chu ngainep naw la, a kawkna chu ngaitha bawk naw ro. Lalpa chun a hmangai chu a kawk hlak a, pain naupa a lawm chu a kawk ang elin. Varna hmusuok mi chu a hlim a, hrietna nei mi chu a hlim a nih. Chu thuomhnaw chu tangka thuomhnaw nêkin a ṭha lem a, tangka hlawk khawm chu rangkachak inthieng nêkin a ṭha lem si a, lunghluhai nêkin a hlu lem a, thil inhnarumhai ieng le khawm chun hrilkhi ruol a ni nawh. A kut changtieng chun damna, damsawtna chu a um a, a kut voitieng chun hausaknahai le inzaumna a um. A lampuihai chu inhawitirna lampui a na, a lampuihai po po chu thlamuongna a nih. Ama cheltuhai ta ding chun hringna thing kung a na, ama kawl tlattu chu a hlim a nih. Lalpa chun varnain hnuoi chu a hmusuok a, hrietthiemnan vanhai chu an ngir bawk a, a hrietnan li thukhai chu a sukdar a. Vanhai chun daidaw an insurtir a. Ka naupa, i mithmuhaia inthawk chun anni chu infe hmangtir naw la, ngaituo thiemna le varna indik chu kawl tlat rawh. Chuongchun i thlarau ta dingin hringna ning a ta, i ring ta dingin zangaina ning a tih. Chun i lampuia chun hlim takin fe tang i ta, i ke khawm insui ta bawk naw ti nih. I zal pha chun ṭi naw ti nih a, a ni, i zal ta inhnik takin in i tih. Ṭium tu pal thut chu inlau naw la, mi rilohai sukṭitna chu a hung phat khawm ṭi bawk naw rawh. Lalpa chu i ringsan ning a ta, i ke chu awk lo dingin veng a pek a ti che. Intik lai khawmin Lalpa hi ei kuoma um zing a, sin ei thaw lai, ei inkar, ei thilthaw tinreng hi Lalpa mi hrietpui a nih a. Lalpa mi hrietpui a ni nawh ti hun khawm ei lo nei hlak el thei. Nisienlakhawm Lalpa chu intik lai khawm ei kuoma um zing hlak ti hi ka ṭhalai chanpuihai kuoma ka hril nuom a nih. Ka ṭhalai chanpui tam tak chu khawpui mawi tak tak, ropui tak taka hai ei um a. Lai khawm chu ni sienla, khawpui mawi tak tak i ti hai kha a mawi i ti chun, Lalpa a thu hienga ei ta dinga a ziek suok hai hi i lungrila hang la lut ro le. Khawpui mawi tak tak hai neka mawi lem Lalpan i ta dinga a siem vanram chu i chang theina dingin hieng thu hai hi thaw mak maw i koa innghat ve a nih ti hi ka ṭhalai chanpuihai in hriet ka nuom ve a nih. I tuolbawm kuoma chun, "Fe la, hung nawk ro, zinga peng ka ti che," ti naw ro. Nangin i nei lai a ni phawt chun nangmaa chun hlim takin a um a, a um a nih ti hmuin i tuolbawm chunga chun thil ṭha thil ṭha naw ngaituo naw. Nangma a sukpoi naw che chun san boin mi sukbuoi naw ro. Mi nunrawng chu inhnar naw la, a lampuihai hrim hrim chu tlang ngai naw ro. Khel hlipna hi Lalpa ngaia chun tirdak um a ni si a. A thurawn ruok chu mi indik kuoma a um. Lalpa ṭawngsie chu mi khawhlo ina chun a um a, mi fel chengna ruok chu mal a sawm hlak. Hmusittuhai chu a hmusit ngei ngei a, inngaitlawmhai ruok chu zangaina a pek hlak. Mi var chun ropuina chu hlung a ta, invethai kaisangna ruok chu inzakna ning a tih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Khawvela hin mihriem el khawm ni loin thil hring tam tak, van boruok, boruok lien zie khawm ei hriet a, van lien zie khawm ei hriet a, hnuoi tieng ei ngha a, hnuoi chunga invak thei thil tam tak, ei hmu thei lo thil hring tam tak khawm an lawn a, thuk an nei seng. Hieng po po hi Lalpan mihriemhai ama ropuina ei hriet chieng theina dinga ni le tla, arasi hai khawm ni sien, ru le tlipui, thingkung le tui khawm ni sienla, Lalpan ei poimaw hun peia mi pe dingin, ei hmaa, ei hma tieng peia dingin a mi lo sie pek seng. A hun bia chun Lalpan ei kuom ei ta dingin a hung pek hlak a nih ti hi ka ṭhalai chanpuihai le nu le pa tam takhai ei hriet ta dingin ka nuom khawp el. Lalpa hi ei ring a ni phawt chun intik lai khawm hlimna chu ei kuoma um zing ti hi ei theinghil naw ka nuom. Lalpa hre loa mani ta dinga, mani hmasiel ringawta mani chauin ngaituoa, i pansak i pantlang ngaituo rak loa i um chun, intik amanih i thi hun la hung ning a ta. Chu huna chun i u le nau, i sung le kuohai ṭawiawmtu ding le i ruong chunga ngeia hung um ding kha i tuolbawm, i sung le kuo, i lainatuhai kha an ni ding ti kha i theinghil naw ka nuom. Lalpan ei thu tieng lem ei renga chena mal mi sawm pek sien la. Bung lina hi hang tiem nawk ka tih. Varna hlawknahai. Ka naupahai, pa inchuktirna hi lo ngai unla, hrietthiemna hre dingin ngaisak ro. Thu inchuktir ṭha chu ka pek si cheu a, ka thu inchuktirna hi nghatsan naw ro. Ka pa naupa ka ni a, ka nu mithmua chun nau khat anga duh le ditsak ka ni bawk a. Chun a min chuktir a, ka thuhai hi i lungrila invawngtir zing la, ka thupekhai hi vawng la ring ro. Varna hung nei la, hrietthiemna hung nei bawk la, theinghil hlek naw la, ka baua suok thuhaia inthawkin intâwl hmang bawk naw rawh. Ama chu nghatsan naw la, vawng ṭhang a ti che a, ama chu hmangai la, vêng a ti che. Varna chu thil bulpui tak a na, chuleiin varna nei rawh. Ani, i nei ta sa po poa chun hrietthiemna nei la, i nei ta sa po poa chun hrietthiemna nei rawh. Ama chu chawimawi la, ama chun inkaisângtir a ti che. Ama chu i pawm pha chun, ama chun inzaum takin siem a ti che. Khawvela ei um sûng chun khawvel thuomhnaw, khawvel thil ei mamaw a, ei zawnga, ei inchawk ding chu a ni hrim a nih. Ania chu duâm ta lut khawm hi suolin a hmang nuom a, ei thil neihai hin lawm em em a, lungawina nei thei dingin ei Lalpan a mi inchuktir a nih ti hi ei hriet ka nuom. I lua chun zangaina lallukhum pieng a ti che a, mawina lallukhum chu pieng a ti che. Aw ka naupa, ngai la, ka thuhrilhai hi lo pawm la, i dam sûng kumhai chu tamtak hung nîng a tih. Varna lampuia chun kan chuktir ta che a, felna lampuiahai chun ka ṭhuoi ta bawk che a nih. I fe pha chun i kalchawihai chu zâng a ta, chun i tlân khawmin insui naw bawk i tih. Inchuktirna chu chel tet tlat la, infetir der naw rawh. Kawl tlat rawh, ama chu i hringna a ni si a, mi rilo lampui chun lut naw la, mi suolhai lampui chu hraw bawk naw rawh. Pumpel la, fe dar naw. Chu lampuia inthawk chun inher hmang la, fe pei rawh. Thil pawi an thaw chau naw chun an inthei ngai si naw a, mi ṭhenkhat bêk an sukhlum naw chun an imu chu lâk hmang a ni hlak. Khawhlona bei chu an fâkin, nunrawngna uiin chu an dâwn hlak si a. Mi fel lampui ruok chu zîngkhuo ang a na, sûn chang lai chena var do do ang chu. Mi suolhai lampui chu inthim sa mup ang a na, ieng am an insui ti khawm an hriet nawh. Ka naupa, ka thuhai hi pawi sa la, ka thuhrilhai tieng hin i na chu daw rawh. Lalpan ei rênga chena mal mi sâwmpêk raw se. Ka ṭhalai tanpui tamtakhai, intik lai huna khawm hin ṭhalai nun le vânglai nun chu ei hmang ding, ei chên ding chu a ni ngei. Ania chu a thei hram chun zu le sa, thil dang tamtak tieng hin ei vânglai nun chu chên naw inla ka nuom khawp el. Thil ei thaw suol chu thaw ṭhat thei ta naw sienla khawm, ka mi fel chu tlu sien khawm thaw naw ka ti ti siek a ni si a. Chuong ang chun thil ei thaw suol po po ngaidam theitu ei Lalpa chu ring zo ei ta. Khawvela a hung lai khan mi suolhai indon dinga a hung a nia, mi felhai indon dinga a hung a ni nawh. Chuleiin intik lai khawm Lalpa hin a mi ngaidam nuom a nih ti hre a. Lalpa thu hi ringsan a, khawlai hmun hmuna khawm lo um inla, Lalpa le intik lai khawma cheng hmun khata ei thil thaw tinrêng mi hre pêktu, mi hrepuitu hi intik lai khawm fesan lova a kut chel zing dingin Lalpan a thuoi rênga chena mal mi sâwmpêk raw se. Ka lâwm ie.